K'aleen Edgar. K'aleen Víctor. Nik' wach, suq naak'ux? Ho', suq, ntiyoox. Haj ojik aweh? Pan ab'iix chiriij i tinamit. Ar naakamanik yu'na? Ho', ar la' ojik nb'an chi kamanik. K'ih chi ye'aab' aweht'alim i hat, maje'? Ho', ru'um nkamaj hin poninaq Ko'b'aan, Tz'alam Ha', Purul Ha', Rab'in, Peten, Paxil, je' wo' pan ju'jun chi ye'aab' ma' najt ta ayu'. Chajaa re' til poon chawach chipaam ju'jun chi ye'aab' re're'? Ar Ko'b'aan re' Calvario, ar Tz'alam Ha' re' k'ayb'al, ar Rab'inal re' Joj, ar Purul Ha' re' ripatb'al q'uuq', ar Peten re' taqe k'oxtum paat, ar Paxil re' ripatb'al ajab'ees tinamit, re' kiye'aab' chikop eh je' chik reh reh wach ye'aab' wilik ar. Holohik akamaj, ru'um re' k'ih chi tinamit aweht'alim. Ho', xa re' la' yohb'aal chi kinelik, ma' til ta chik kinwih'ik pan paat. Eliik je' re' nqak'ul maj chaj ta wo' cha'n maj re' kamanik ajwal wo' wach. Korik aweh. Ho', tareet. Ntiyoox aweh, chawil awiib' k'uruq'.